40 ар талэсь азьло Иднакарын археологъёс утчаськонъёссэс кутскизы. Со дыр куспын музъем пушкысь ньыль ватосъёс, кладъёс шедьтэмын. Вера Удмурт федерал тодослыко центрлэн историяя, кылъя но литературая институтысьтыз ӧнерчи Татьяна Сабирова. Шедьтос умой ватэмын. Озьыен, удмуртъёслэн ваньбурзэс ватылон — со вашкалаысен сям-йылол. Очень часто найденные при разборе старого дома или при копке земли вот такие вот клады удмуртами интерпретировались как спрятанные стариками на чёрный день или потомкам. Причём самим потомкам они о месте нахождения кладов не говорили. Считалось, что в нужный момент клад сам выйдет к тому, кто в нём нуждается. Со ватосъёсын люкамын чеберъяськонъёс, металл слитокъёс но мукет шаерысь ваемын азвесь тусьты-пуньыос. Люкамы отчы металлэсь составзэ эскерим, физикъёс милемлы юрттӥзы туж. Физикъёслэн эскеронъёссы возьматӥзы нылкышноослэн чеберъяськон азвесь арбериоссы 10-тӥ, 12-тӥ дауръёсысь шуыса. Вераны луэ, кибашлыос Иднакарын ик улӥллям шуыса. Татысь потэ мукетыз валэктон. Иднакарын пӧртэм удысъя асьсэ кибашлы ӧнерчиоссы вылэм. Соос Чупчи шур котырын улӥсьёслы лэсьтэм арбериоссэс вузаллязы. Институтын ужасьёс люкам материалъёссэс берло кык ар ӵоже рос-прос эскеризы на, йылпумъянъёс лэсьтӥзы. Соосъя выль книга поттӥзы. Милям тодосчиосын вал туж бадӟым сюлмаськонмы, кыӵе буёлъёсын потозы книгаын арбериос. Та удысын милем туж юрттӥзы Сарапулысь типографиын ужасьёс. Зэм но, каталогысь туспуктэмъёс буёлзыя зэмос арбериосын тупаны кулэ вал. Азьпалан археологъёслэн мукет ужпумзы. Туэ экспедициен Дэбес ёросэ потыны чаклало. Варни гурт котырысь могильникын гудӥськозы. Нош Иднакарын утчаськон ужъёс дугдытэмын. Археологъёслэн сыӵе йылолзы: мукет поколениос но ватосъёсты шедьтыны мед быгатозы на. Светлана Добрякова, Альбина Вылегжанина, Юрий Зелененький, «Иворъёс».